Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou tātou i teie mahana ʻāpī, teie mahana Faraire, tā te Atua i faʻafānaʻo faʻahou ia tātou. ʻO tei hōroʻa faʻahou mai i te tahi hau ʻāpī nō tātou, ʻia nehenehe ia tātou ʻia tuatāpapa faʻahou tāna parau. ʻOutou atoʻa, tei hōroʻa tāmau mai nei tō ʻoutou nei mau taime nō te faʻaroʻoraʻa mai tā tātou nei mau haʻapurororaʻa, e ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. ʻOutou atoʻa tei roto i te fare maʻi, roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie nei mahana, tā te Atua i faʻataʻa mai nō tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOutou atoʻa te mau motu, e i roto hoʻi ra te mau motu Tuamotu mā, tei roto atoʻa te fenua Matuita mā, ʻaore rā te mau motu nō Raʻiātea mā, Tuhaʻa Pae mā, e Niʻa Mataʻi nei, tae noa atu i rāpaeʻau i Tahiti, i te fenua nō rāpaeʻau roa mai, ʻia ora na, ʻia maitaʻi tātou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOutou atoʻa, tei roto ānei tō ʻoutou mau fauraʻo, roto ānei tō ʻoutou mau ʻutuāfare, tē mātaʻitaʻi mai ra, ʻaore rā tē faʻaroʻo mai ra, tē haere ra i te ʻohipa, ʻia ora na, ʻia maitaʻi atoʻa i teie nei mahana ʻāpī. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, fāriʻi mai tātou i te ʻorometua Herehia. ʻIa ora na, ʻorometua, e aha te huru i Bora Bora na? E, ʻia ora na tuahine Ana, ʻia ora na atoʻa e taeaʻe Sam, maitaʻi roa, maitaʻi roa i ʻō nei, i te ʻoaʻoa faʻahou nei i te ʻāʻau tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, ia tātou pauroa, tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau manihini ānei, ʻo tei ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, mai te peu tei roto ʻoutou tō ʻoutou mau fauraʻo, faʻaroʻo noa mai ai, ʻia maitaʻi roa tātou, tō tātou fārereiraʻa. E te mau vāhi atoʻa e raeʻahia atu ra te haʻapurororaʻa, i ʻō nei Pōrīnetia nei, ʻaore rā haʻatiʻa i te ao, te mau vāhi atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra ʻoutou i te faʻanahoraʻa. ʻIa maitaʻi roa tātou i roto i te aroha o tō tātou Atua, tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, taeaʻe Sam, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa faʻahou i teie mahana Faraire. Māuruuru tuahine Ana, ʻia ora na, e tae noa atu i te ʻorometua Herehia, roto i te pū nei. E ʻoia atoʻa te taeaʻe Mauna, e mau tiʻarautī atoʻa, roto i tā tātou pū faʻapurororaʻa rātio, ʻia maitaʻi te Atua. E ʻia tauturu atoʻa mai ʻoutou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa, tarava hai, tarava hai, roto i tā tātou ʻāmuiraʻa, roto i te tuatāpaparaʻa, ʻia nehenehe ā te Atua ʻia riro ei ʻorometua haʻapiʻi nō tātou i teie taime nei. Māuruuru. ʻIa ora na Mauna, tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, tae noa atu i tō ʻoe hoa, i tō ʻoe ʻaiū, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoe i tā ʻoe nei ʻohipa, tā te Atua i hōroʻa mai nā ʻoe i te mau mahana atoʻa. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻōrua. Tae noa atu tō tātou mau rave ʻohipa i te pū nei, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou pāʻatoʻa. Hou tātou haere atu ai i mua, ani noa mai i tō tātou taeaʻe Sam, faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, māuruuru. ʻIa, māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe i roto i teie poʻipoʻi ʻāpī, te ora tā ʻoe i hōroʻa faʻahou mai ā, e hau atu i te taime atoʻa ʻia nehenehe mātou ʻia heheu, i te tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa o tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, nā ʻoe e haʻapiʻi mai iā mātou, nā ʻoe e aʻo mai, nā ʻoe atoʻa e faʻaʻite mai i tō mātou mau hapa, ʻia nehenehe, nā roto i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, ʻia faʻatītīʻaifarohia te reira. Nō reira, haʻamaitaʻi mai teie tuatāpaparaʻa i roto i teie hora nei. Haʻamaitaʻi atoʻa mai rā tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa e ʻāpeʻe mai nei i te mau haʻapurororaʻa. Tauturu iā mātou tātaʻitahi i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau. Tā mātou ïa pure tāpura iā ʻoe te Atua, nā roto aʻe i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pureraʻa, taeaʻe Sam. Te ʻEvaneria a Mareto, tā tātou ïa parau rahi nō teie tuhaʻa taʻatoʻa, Tiurai, ʻĀtete, Tetepa 2024. E tā tātou tumu parau roa aʻe, tā tātou e haʻafaufaʻa mai i teie mahana, te parau ïa nō te tāpeʻaraʻahia e te haʻavāraʻahia. ʻOia hoʻi, te parau hoʻi ïa nō tō tātou Fatu. Tā tātou ïa e haʻafaufaʻa mai, tā tātou nei tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o te hepetoma, nō te mea tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ïa te Mareto pene 14, tā tō tātou ïa taeaʻe taiʻo mai, ʻīrava 36. ʻOia. Māuruuru. E Mareko pene 14, ʻīrava 36. Nā ʻō atu ra, e ʻĀpā, e taʻu metua, e tiʻa te mau mea atoʻa iā ʻoe. E hōpoi ʻē atu i teie nei ʻāuʻa. ʻIa tupu rā tō ʻoe hinaʻaro, ʻeiaha tōʻu. Amene. ʻIa haʻamaitaʻihia teie nei taiʻoraʻa. E teie taime, e haʻamanaʻo ra iā tātou i teie nei poʻipoʻi, e ʻaita tā tātou e ui ra i teie nei poʻipoʻi, ʻaore rā mau manaʻo tā ʻoutou hinaʻaro e ʻāfaʻi mai, e ʻaita tā tātou e faʻaharuharu ra i teie poʻipoʻi, nō te mea e mahana taʻa ʻē teie mahana nō mātou, nō te rave ra i te tāpura ʻohipa, e nō te faʻaʻite ra hoʻi iā ʻoutou, e ʻaita roa tō ʻoutou nehenehe e tāniuniu mai, nō te mea e faʻaharuharu ra noa teie. Māuruuru maitaʻi iā ʻoutou te faʻaroʻoraʻa mai. ʻOrometua, nā ʻoe ā e faʻahaʻamanaʻo aʻe mai tātou i tā tātou nei mau tuatāpaparaʻa i rave mai roto i te hepetoma, teie hepetoma taʻatoʻa mai te monirē mai ā, tā tātou ïa tumu parau, ʻua tāpeʻahia, ʻua haʻavāhia, e ʻaita e moʻe faʻahou, e muri mai, te ʻōroʻa a te Fatu, haere mai ē Getesemane, ʻua vaiiho te mau mea atoʻa nō te faʻaruʻeraʻa iā Ietu. Tā tātou ïa e faʻahaʻamanaʻo mai i teie nei poʻipoʻi hou tātou haere atu ai nei tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻāpī. Māuruuru. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o teie hepetoma, i roto rā i te mau tuatāpaparaʻa tā tātou i ʻite mai, ʻua tuatāpapa na tātou i teie nau hora hopeʻa nō Ietu, hou ʻo Ietu haʻatātaurohia ai, hou Ietu ʻa pohe i te tātauro, hou Ietu, ʻoia hoʻi te ʻārenio a te Atua, ʻa hōroʻa ai i tōna ora nō tātou, ʻia nehenehe ʻia roaʻa iā tātou i te ora mure ʻore. E ʻua tuatāpapa mai tātou, ʻia au te arataʻiraʻa teie ʻīrava tāmau, ʻīrava arataʻiraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa i te roaraʻa o te hepetoma. E tē vai ra te tahi mau, parau tātou te tahi mau taʻo, te tahi mau manaʻo i roto i teie ʻīrava tāmau, e riro ei pāhonoraʻa nō te mau uiraʻa o tā tātou i ui na te roaraʻa o te hepetoma. Hau atu ā, ʻia faʻahiti Ietu ē, ʻia tupu rā tō ʻoe hinaʻaro, e ʻeiaha tōʻu. ʻUa tiʻahia e tō te Atua hinaʻaro, nō te mea, ʻōpuaraʻa, tā te Atua ʻōpuaraʻa nō tātou, ʻia nehenehe ʻia roaʻa iā tātou i te ora mure ʻore. Te faʻataʻaraʻa a te Atua, te tahi faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi, ʻia nehenehe ʻia roaʻa iā tātou i te ora mure ʻore. ʻAita rā e roaʻa iā tātou i te ora mure ʻore nā roto noa i te tahi pinia māmoe, nā roto noa i te tahi tūtia ʻanimara. E roaʻa rā iā tātou i te ora mure ʻore nā roto i te tūtia a te ʻārenio a te Atua, te Tamaiti a te Atua, Ietu Metia, tō tātou Faʻaora, e tō tātou Fatu. Tuatāpapa mai na tātou teie mau ʻāʻamu, teie vahine hōpoi mai te monoʻi, ʻua tuatāpapa mai na tātou te ʻāʻamu nō te ʻōroʻa a te Fatu, e te mau ʻohipa atoʻa ʻo tei niuhia, ʻo tei fāriuhia i tō tātou feruriraʻa, tō tātou manaʻo, tō tātou mau mata i niʻa iā Ietu, iā Ietu anaʻe. I roto i teie mau ʻāʻamu tā tātou i tuatāpapa mai, e parau e tātou ē ʻua pūʻoiʻoi noa teie mau ʻāʻamu i roto i te ʻōpuaraʻa rahi, te parau nō te faʻaoraraʻa a te Atua nō tātou. Teie nei, inanahi nei, ʻua ʻite atoʻa mai tātou teie tuhaʻa, inanahi atu ra, ʻua ʻite mai tātou teie ʻāʻamu, teie nau hora i tupu i roto i Getesemane, e teie pure tā Ietu i pure, tā tātou ïa ʻīrava tāmau, i roto i te Mareko pene 14, ʻīrava 36, i roto atoʻa teie parau, i muri aʻe te mea pure ʻo Ietu, ʻite mai ʻo Ietu tē taʻoto ra tāna mau pipi. E te mea ʻite ʻo Ietu teie ʻohipa i te tupu, i tōna nāʻōraʻa i roto i te ʻīrava 42, ʻa tiʻa, mai haere tātou, inaha tē fātata mai nei te tuʻu iāʻu nei. E i te ʻīrava 43, te ʻōmuaraʻa, te nāʻōraʻa, i reira ra, ʻaita i oti i taua parau nāna ra ʻo Iuta mai ra. Tā tātou ïa i tuatāpapa mai nei inanahi, te taime haruhia ʻo Ietu. Hau atu ā, haru e Ietu, Iuta, tē haere nei e teie mau faʻehau i te ʻoʻe, te ʻōmore, nō te haruraʻa iā Ietu, ʻua hoʻi Iuta iā Ietu, ei tāpaʻo. Tāpaʻo ānei nō tōna here iā Ietu, tāpaʻo ānei nō tōna hinaʻaro iā Ietu, ʻaore rā nō tōna here i te taoʻa, tōna raveraʻa i teie ʻohipa, ʻāreʻa rā ʻua ʻite atoʻa mai tātou i muri aʻe, i roto hoʻi rā i te mau ʻīrava 50 e tae atu i te 52, tē vai ra teie huru tō te mau pipi i te faʻaruʻe iā Ietu. Tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i au te haʻapiʻiraʻa tā tātou e haʻapiʻi mai inanahi nei, tē vai ra ānei te tahi mau ʻohipa e riro i te faʻaruʻe, e faʻaruʻe tātou i tō tātou Fatu, faʻaruʻe tātou i te Atua, mai te peu tē vai ra, tē ani mai ra te Atua iā tātou ʻia faʻaruʻe i te reira. I teie poʻipoʻi, tē nuʻu ā tā tātou taiʻoraʻa i mua, i te ʻāparauraʻa teie taime, te mua o Ietu i te haʻavā, i te tuneteri, i te mau pāpaʻi parau ānei, i te mau tahuʻa rahi ānei, tei roto o Ietu teie vāhi e haʻavāhia ai ʻo Ietu. Terā tā tātou tuatāpaparaʻa te roaraʻa o teie hepetoma, e teie te tumu parau tā tātou e paraparau i teie hora. Māuruuru mai, māuruuru mai te ʻorometua, tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai te roaraʻa o nā mahana e tae mai i teie mahana. Haʻamāuruuru ia i te Atua nō te reira. Tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, tā tātou tumu parau terā hoʻi ïa, ʻo vai ʻoe. Tei roto ia tā tātou tuatāpaparaʻa i te Mareko pene 14, ʻīrava 60 e tae roa atu i te 70. E taiʻo noa mai tātou i teie nei ʻīrava, haʻapotopoto noa mai tō tātou mau manaʻo, nā tō tātou ïa taeaʻe e taiʻo mai. Mai te, mai roa e 60. E 60, haere roa mai i te 65. 65. ʻAe. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, Mareko pene 14 mai te ʻīrava 60. ʻUa tiʻa aʻera te tahuʻa rahi ra i rōpū. ʻUa ui mai ra ia Ietu, nā ʻō mai ra: ʻEita ʻoe e parau mai i tā teie mau taʻata e parau ia ʻoe nei? Tē māmū noa ra rā ʻoia, ʻaore roa i parau noa atu. ʻUa ui faʻahou mai ra te tahuʻa rahi iāna, nā ʻō mai ra: ʻO te Metia ānei ʻoe, te Tamaiti a te Haʻamaitaʻihia ra? ʻUa parau atu ra Ietu, ʻO vau ïa, e e ʻite ʻoutou i te Tamaiti a te taʻata i te parahiraʻa i te rima ʻatau o te Atua mana, e te haereraʻa mai nā roto i te ata o te raʻi ra. E 63, ʻua hahae ihora taua tahuʻa rahi ra i tōna ʻahu, nā ʻō atu ra, E aha atu ā tā tātou e ʻite? ʻUa ʻite aʻenei ʻoutou i tāna faʻaʻinaʻina Atua. E aha tō ʻoutou nā manaʻo? ʻUa parau faʻahapa mai ra rātou atoʻa iāna, e au iāna te pohe. ʻĪrava e 65, terā ïa. ʻĪrava e 65 atoʻa. ʻUa tuha atu ra te tahi pae i te huare i niʻa iāna. ʻUa haʻapūrou atu ra te tahi pae i tāna mata, e ʻua moto atu ra iāna, nā ʻō atu ra: ʻA faʻaʻite mai na i tei moto ia ʻoe na. ʻUa poʻara atu ra te mau tāvini i te papaʻiraʻa. Māuruuru. I te pāpāriʻa. Māuruuru mai te taeaʻe ʻo Sam. ʻOrometua, nehenehe ʻoe e haʻamāramarama mai i teie mau ʻīrava i taiʻohia mai nei i tō tātou taeaʻe ʻo Sam, ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi, tē ʻimi ra te mau taʻata, te mau haʻavā nei, te mau tahuʻa nei, te mau pāpaʻi parau nei, te tūneteri, tē ʻimi ra rātou te tahi rāveʻa, te tahi rāveʻa, ʻia tae hoʻi tā rātou ʻōpuaraʻa i te pae hopeʻa. Nō te mea teie ʻōpuaraʻa, e ʻere te ʻōpuaraʻa ʻāpī. ʻIa hoʻi roa mai tātou i roto i te Mareko te pene 1, te Mareko te pene 2, e aha tā rātou ʻōpuaraʻa nō Ietu, te taparahiraʻa ia Ietu, te haʻamauraʻa ia Ietu. Teie nei, terā ʻōpuaraʻa, e parau ai tātou, 3 matahiti i muri, ʻia hoʻi na mai tātou i te Mareko te pene 1, 3 matahiti i muri. 3 matahiti tō Ietu ʻōmuaraʻa i tāna ʻohipa, tāna tāviniraʻa i niʻa i te fenua nei, ʻōpuahia ai i teie mau tahuʻa rahi ānei, tūneteri, Pharisea ānei, ʻimi te hōʻē rāveʻa, ʻia nehenehe ʻo Ietu ʻia haʻavāhia, ʻia taparahihia, ʻaore rā ʻia haʻamauhia. Terā tā rātou ʻōpuaraʻa. E i roto i teie taime, tātou e taiʻo nei i teie mau ʻīrava, tē ʻimi noa nei rātou i teie mau rāveʻa. ʻUa taiʻohia mai te mau ʻīrava, mai te ʻīrava 60 e tae atu te ʻīrava 65. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou, ʻua ʻitehia ia rātou te hōʻē o te mau pariraʻa, ʻia nehenehe ʻo Ietu ʻia pohe. ʻIa nehenehe ʻo Ietu haʻapohehia, haʻamauhia, ʻaore rā hāmani-ʻino-hia. Hou rā tātou haere mai i niʻa i te mau ʻīrava, tē faʻahiti ra te ʻīrava 55, ʻia haere noa anaʻe mai tātou i niʻa, ā? 55, tē nā ʻō ra, tē ʻimi ra te mau tahuʻa rarahi e tō te tūneteri atoʻa i te ʻite iā Ietu, ʻia faʻahapa atu rātou iāna, ʻia pohe. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, ʻaita rā i ʻitea. ʻĪrava 56, e rave rahi hoʻi tei tuʻu mai i te mau parau haʻavare iāna, ʻaore rā tā rātou parau i tiʻa. E parau paʻi tātou, mea rahi te mau pariraʻa tā rātou i pari. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, ʻaita i tiʻa, e ʻere paʻi mea tano te mau pariraʻa. 57, ʻua tiʻa aʻera te toʻofanu, e ʻua tuʻu maira i te parau haʻavare iāna, nā ʻō maira: ʻUa ʻite mātou iāna i te parauraʻa ē, e vāvāhi au i teie nei hiero i hāmanihia i te rima nei. E ʻua ruʻi toru anaʻe, ʻua faʻatiʻa ïa vau i te tahi ʻaore i hāmanihia i te rima. Tē haʻamanaʻo ra tātou terā ʻāʻamu, tō Ietu parauraʻa iā Petero, e tō te mau pipi faʻaʻiteraʻa iā Ietu: Ietu, ʻa hiʻo na ʻoe i te hiero i Ierutarema, mea nehenehe, mea haʻaviti. Tē nā ʻō ra ʻo Ietu, ʻaita e toru o te ruʻi, e vāvāhihia, e topahia, e vāvāhihia teie hiero. Tē nā ʻō ra teie pariraʻa, ʻua riro ïa teie ʻāʻamu. Te mau parau tā Ietu i faʻahiti, e riro ïa ei pariraʻa ïa nā rātou. Tē taʻa ra ʻua pari, e ʻo Ietu parau nei, e vāvāhi ʻōna te hiero tā tātou i patu, tē taʻa ra tātou. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 59, e ʻaita atoʻa tā rātou e parau i tiʻa i reira. Tē taʻa ra tātou, e ʻimi. ʻUa haru rātou iā Ietu, ʻāfaʻi mai i mua i te tahuʻa rarahi, te tahuʻa rahi. ʻImi te mau pariraʻa, ʻimi te mau pariraʻa, tē nā ʻō ra te mau ʻīrava, ʻaita i roaʻa te pariraʻa. ʻAita i tiʻa te mau pariraʻa. E parau paʻi ïa tātou, ʻaita e tano, e ʻere te pariraʻa tano. Te taime rā ʻa ui ai te tahuʻa rahi i teie uiraʻa. ʻO vai mau aʻo? ʻO vai mau aʻo? ʻĪrava 62, mai tei taiʻohia ʻō nei. ʻUa parau atura Ietu, ʻo vau ïa. ʻĪrava 61, e māmū noa ra rā ʻoia, ʻaore roa i parau noa atu. ʻUa ui faʻahou maira te tahuʻa rahi iāna, nā ʻō maira: ʻO te Metia ānei ʻoe, te tamaiti o tei haʻamaitaʻihia ra? E aha te pāhonoraʻa? Tē nā ʻō ra ʻo Ietu, ʻo vau ïa. E manaʻo anaʻe au ʻia taiʻo anaʻe tātou i tā tātou mau ʻīrava. ʻAhani ʻo Ietu i pāhono noa teie pāhonoraʻa, ʻaita atoʻa e roaʻa te pariraʻa. Nō te mea rā, nō te mea rā, ʻua faʻahaʻamanaʻo mai ʻo Ietu te ʻohipa tā te perofeta Taniera. Tā te perofeta Taniera, te pene 7, e te ʻīrava 13, e te ʻīrava 14, e faʻahiti ra. Te parau nō Ietu iho. Nō te mea ʻua parau Ietu, te parau tā ʻoe e parau ra, te tahuʻa rahi, ʻo vau te Metia, ʻo vau hoʻi te Metia. Tē taʻa ra tātou, tā te pāhonoraʻa ia Ietu. E te pāhonoraʻa Ietu, e ʻite ʻoutou te tamaiti a te taʻata i te pārahiraʻa i te rima ʻatau o te Atua mana. Te ʻohipa ïa tā Taniera i tohu nō Ietu. E parau paʻi tātou ē, te pūʻoiʻoi noa atu ra teie mau ʻāʻamu. E te haereraʻa mai, mai roto i te ata i te raʻi ra. Nō Ietu teie parau. E ʻo Ietu, te Metia tā ʻoe e parau nei, ʻo vau iho nei. E ʻo tei tohuhia i te perofeta Taniera. Terā tamaiti a te taʻata ʻo tei pārahi i te rima ʻatau o te Atua. ʻO tei tae mai i roto i te ata o te raʻi. ʻUa haehae ihora taua tahuʻa rahi ra i tōna ʻahu. Tē taʻa ra tātou, nā ʻō atura, e aha atu ā tā ʻoutou ʻite? ʻUa ʻite aʻenei ʻoutou, ʻīrava 64, ʻua ʻite aʻenei ʻoutou i tāna faʻaʻinaʻina Atua. E terā te pariraʻa, e parau e vau ē, nō iho nei te poʻipoʻi, ʻaita atoʻa e tano. Nō te mea, e aha te faʻaʻinaʻina Atua, faʻaʻinaʻina Atua? Te faʻariroraʻa ia tātou i te Atua, mai te Atua ra te huru. Teie nei, ʻo vai ʻo Ietu? Ietu, te Atua iho, te tamaiti terā a te Atua. E parau paʻi, te parau nō te faʻaʻinaʻina Atua, teie hoʻi te Atua, teie hoʻi te Atua, teie hoʻi te tamaiti a te Atua. ʻAita e tano te parau te faʻaʻinaʻina Atua i niʻa iho iā Ietu, nō te mea ʻoia hoʻi te Metia, te Tamaiti a te Atua. ʻUa riro rā teie parau, parau nō te faʻaʻinaʻina Atua, ʻoia tei riro ei haʻavā, ei haʻavā i te Atua, ʻo tei riro ei haʻapohe atu i te Atua. Te mea rā e haʻamāuiui ra iāʻu i roto i teie mau ʻīrava, te ʻīrava 65 ïa. Mai tā te taeaʻe Sam i taiʻo nei ananahi nei i roto i te puta Isaia, te pene 53. ʻOia atoʻa ïa mau arataʻi ʻīrava i roto i te Mareko, te pene 14, ʻīrava 65. Tē nā ʻō ra, ʻua tufa atura te tahi pae i te huare i niʻa iāna. Haʻapūrou atura te tahi pae i tāna mata, e ʻua moto atura iāna. Nā ʻō atura, ʻa faʻaʻite mai na paʻi ʻoe, mai te peu ʻo ʻoe hoʻi te Atua, ʻa faʻaʻite mai na paʻi ʻoe, ʻo vai tei moto iāʻu. ʻUa poʻara atura te mau tāvini i te pāpāriʻa. Tē ʻite ra tātou, hōʻē taʻata, ʻaita tāna hara, ʻaita tāna e hara i rave. ʻUa faʻaʻite ʻōna i te parau mau, ʻo vau te Metia, ʻo vau te Tamaiti a te taʻata, ʻo vau Ietu Metia ʻo tei pohe i niʻa i te tātauro, ʻo vau tei hoʻi mai i niʻa mai te raʻi, e tē nā ʻō ra ʻo te, te faʻainaina atura i teie taime. Tē ʻite ra tātou, terā te ʻohipa e tupu ra i taua taime. E te parau ra tā tātou ʻāʻamu, ʻaita atoʻa i tātaiao atura. Nō te mea i taua taime ra, e parau paʻi ia tātou e vai pōiri noa atura, ā, te pōiri noa ia, e parau paʻi ia tātou e ʻāhiata terā taime. Te pōiri, mea toʻetoʻe, nō te mea e fātata atoʻa mai ʻo Petero i te tahi auahi nō te tāmāhanahanaraʻa iāna. Terā te tāpaʻo e faʻaʻite ra ia tātou, e ʻāhiata te taime. E ʻāhiata. Teie nei, tē ʻite ra tātou te ʻohipa e tupu ra i roto i te ʻāʻamu. Te ʻimi ra Tātani, te ʻimi ra Tātani, nā roto i te mau rāveʻa, i te haʻamau, i te tāpeʻa, te ʻōpuaraʻa a te Atua, te faʻaoraraʻa ia tātou pauroa. E terā tāna ʻōpuaraʻa. E ʻite ra tātou ē, ʻaita tāna ʻōpuaraʻa e manuia nō te mea, ʻua upoʻotiʻa Ietu, ʻua pau Tātani, ā? Tē ʻite ra te tahi mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, te mau haʻamāramaramaraʻa. Taeaʻe Sam, e taiʻo faʻahou mai ā ʻoe i te parau ʻīrava tō ʻoe ra. E te 66 haere roa mai te 77, e riro ia tātara maitaʻi atu. 66, te 72. Nā ʻō ra, tē pārahi noa ra Petero i raro, i roto i te ʻaumoa. ʻUa haere mai ra te hōʻē tāvini vahine nō taua tahuʻa rahi ra. E ʻite atura ʻoia iā Petero, i te haʻamāhanahanaraʻa iāna iho. ʻUa tiʻa tonu atura ʻoia iāna, nā ʻō atura, i reira atoʻa hoʻi ʻoe, iā Ietu i Nazareta ra. ʻUa huna iho ra rā ʻoia, nā ʻō mai ra, ʻaore au i ʻite. ʻAita atoʻa hoʻi au i ʻite i tā ʻoe e parau mai na. Haere atura ʻoia i rāpae au i te ʻūputa ra. ʻUa ʻaʻaoa ihora te moa. ʻĪrava 69, e ʻua hiʻo faʻahou atura te tāvini vahine ra iāna. E ʻua parau aʻera i te feiā i tiʻa i pihaʻi ihora. Nā ʻō atura teie taʻata. E, nō rātou atoʻa teie taʻata. ʻUa huna faʻahou ihora ʻoia. E maoro iti aʻera, ʻua parau mai ra te feiā i tiʻa i pihaʻi ihora iā Petero, nā ʻō, nō rātou mau ā ʻoe, e taʻata Tariria hoʻi ʻoe ra. Tē au ra hoʻi tō reo. ʻUa ʻanatema ihora ʻoia i reira ra, mā te tapu, e nā ʻō atura, ʻaore au i ʻite i teie nei taʻata tā ʻoutou e parau na. ʻĪrava 72, ʻua ʻaʻaoa ihora te moa, ʻo te piti ia o te ʻaʻaoaraʻa. ʻUa manaʻo ihora Petero i te parau a Ietu i parau mai iāna ra, e ʻore e tae i te piti o te ʻaʻaoaraʻa moa, e taʻi toru ai ʻoe i huna ra iāʻu. ʻUa manaʻo ihora ʻoia i te reira mā te ʻoto. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. Taeaʻe Sam, tē ʻite ra i roto i teie ʻāʻamu te parau paʻi nō teie vahine tāvini, e tāvini teie nō teie tahuʻa rahi. E ʻua ʻite ʻoia iā Petero te haʻamāhanahana ra iāna, e aha te manaʻo nō ʻoe i mea, e, ʻo Taeaʻe Sam. E, mai tā te ʻorometua Herehia e parau ra, mai te mea ra, ʻaita i ao atura, te ʻāhiata, te pōiri noa ra paha, nō te mea tē vai ra paha ia e toʻetoʻe, e, nō te mea ʻua tahuhia teie mau auahi, e, te tāmāhanahana ra ia. Nō reira ʻua haʻafātata atoʻa mai ʻo Petero i te reira vāhi, e, ʻia nehenehe atoʻa ia i māhanahana, e, nehenehe ai hoʻi tātou e manaʻo, e te pōiri noa ra ia, e ʻimi hoʻi ia te vāhi tāmāhanahana ra, i parau atu ai ia teie vahine tāvini, ā, nō Ietu tō ʻoe, tei roto tō ʻoe te puʻe taʻata. Mai tā tātou rā i terā, e toru taime ʻo Petero i te huna ra. E, te taime rā i ʻaʻaoa ai te moa i haʻamanaʻo ai ʻo Petero, te parau tā Ietu i tohu atu iāna, hou taua taime ra. Terā, ʻia faʻaau na he paʻi ʻo Ietu, ʻia uiraʻahia Ietu, te rahiraʻa taime ʻua māmū noa Ietu. ʻAita paʻi Ietu i rū noa i te pāhono. I roto te mau ʻīrava mātāmua, tā te ʻorometua Herehia i vauvau mai. ʻIa tae mai hoʻi ra i niʻa i terā uiraʻa, ʻo te Metia nei ʻoe, te tamaiti a tei haʻamaitaʻihia ra, i reira ia Ietu i te hōroʻaraʻa i tāna pāhonoraʻa, ʻo vau ia. Terā, ʻia hiʻo anaʻe paʻi tātou atoʻa, terā mau tahuʻa. Mai tā te ʻorometua herehia parau ra, te pāhonoraʻa a Ietu, ʻo vau ia. E ʻite ʻoutou i te tamaiti a te taʻata i te pārahiraʻa i te rima ʻatau o te Atua mana, e te haereʻa mai nā roto i te ata o te raʻi ra. Tē faʻahiti ra Ietu, te hōʻē parau o tā Taniera i pāpaʻi. ʻIa faʻaroʻo te mau tahuʻa, ʻia faʻaroʻo terā mau taʻata paʻari. ʻUa ʻite maitaʻi rātou terā parau tahuʻa. E parau tahuʻa, ʻo rātou te arataʻi ra te parau o, e tā Rītia terā tahuʻa. ʻO rātou te arataʻi ra tū nā, te arataʻi ra te mau pāpaʻiraʻa moʻa. E mau tahuʻa haʻapiʻi ture rātou. ʻUa ʻite maitaʻi rātou terā parau tahuʻa. ʻOhipa rā tā rātou i te fāriʻi, maori rā ʻo Ietu, paʻi tē haere mai i roto i terā fāito haʻehaʻa. ʻUa moʻehia ia rātou te mau parau tahuʻa, mai tā Itaia e faʻahiti ra i roto i te pae, Itaia 53. E haere mai ʻoia mai te haihai ra, mā te tiʻaturi ʻore ia, mā te hāmani ʻino hia, e haere atu. ʻAita rātou tiʻaturi ra ia Ietu. E, nō reira, terā taime a hōroʻa ai Ietu i tāna pāhonoraʻa, mea haʻapāpū maitaʻi i tōna tiʻaraʻa. ʻAreʻa rā ʻia hiʻo mai tātou ia Petero, ʻua huna ʻōna i tōna tiʻaraʻa, e pipi tōna nā Ietu. Te vāhi taʻa ʻē paʻi ia. Paʻi, te reira manaʻo mai, Bishop Hart, te mau manaʻo nā te ʻorometua e tātara mai. Māuruuru maitaʻi. Tiʻaraʻa o Petero. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam, ʻorometua, nehenehe ʻoe e haʻamāramarama faʻahou mai. Mai te peu manaʻo tō, manaʻo rahi tō ʻoe. ʻOia, ʻoia, māuruuru maitaʻi nō te mea, ʻua tuatāpapa na tātou i te parau nō Petero, ʻua tuatāpapa na tātou i te roaraʻa o te hepetoma, te parau i fafauhia Ietu. Tē nā ʻō ra te reo o Ietu, ʻaita te moa i tōtara i piti taime ʻua huna ʻoe iāʻu e toru taime. I roto i te taiʻoraʻa tātou i teie ʻīrava, e piti paʻi ʻaʻaoaraʻa moa i pāpaʻihia i nei i roto i tohuhia Ietu. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou te, mai te taiʻohia mai i te taeaʻe Sam, e toru hoʻi taime tō Petero hunaraʻa iā Ietu. E toru taime. E fea taime tō te moa i te ʻaʻaoaraʻa. Parau paʻi tātou e, e piti hoʻi, mai tā Ietu hoʻi i fafau, mai tā Ietu i tohu, i te huru o Petero. Teie nei tāmata ana paʻi tātou, ʻaita ʻua ʻite mai te peu e moa oni ana i tō ʻoe o tātou, i tō tātou nohoraʻa. ʻUa tāmata vau i te faʻaroʻo te ʻaʻaoaraʻa o te moa. ʻUa tāmata vau, ʻeiaha nō te faʻaroʻo te hīmene o teie, ʻaore ra te tōtara o te moa. ʻUa tāmata vau e hiʻo, e fea miniti, te ʻaʻaoaraʻa mātāmua, e te piti. E fea miniti haʻataʻa ʻē ra nā piti ʻaʻaoaraʻa o te moa. Nehenehe te tahi mau taime, hōʻē noa miniti. Nehenehe te tahi mau taime, ʻaita i minitihia, ʻua tōtara faʻahou te moa. E aha te haʻapiʻiraʻa nehenehe e parau, e nehenehe tāpeʻa mai. Mai te peu paʻi e hōroʻa na tātou e hōʻē miniti. Te ʻaʻaoaraʻa mātāmua, e te piti, hōʻē miniti. ʻUa roaʻa ia iā Petero i roto i te hōʻē miniti, e fea tōna hunaraʻa i te Metia. Mea vitiviti ia. Hōʻē miniti, mea vitiviti. Mai te peu e faʻaroʻo noa paʻi tātou. I teie hora, hora 10 teie nei, e parau paʻi tātou, e faʻaroʻo atoʻa tātou te tahi mau taime i te ʻaʻaoaraʻa moa, i teie hora, tā tātou. Teie nei ʻia faʻaroʻo maitaʻi na tātou, ʻa tahi, ʻa piti. Tāmata tātou i te miniti, e fea miniti, ʻaore ra, e fea tetoni haʻataʻa ʻē ra nā ʻaʻaoaraʻa toʻopiti. Mea vitiviti. E toru taime tō Petero huna ra, i rōpū nā ʻaʻaoaraʻa e piti tō te moa. Te taʻa ra ia tātou, mea vitiviti. Terā rā, i roto i te ʻīrava 54, i roto i te Mareko te pene 14, ʻīrava 54. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, ʻua peʻe atu ra Petero iāna, i muri ʻē atu. Tē taʻa ra ia tātou, ʻoia anaʻe te pipi, ʻoia anaʻe te pipi, o tei ʻāpeʻe iā Ietu. Tei hea te tahi pae? Tei hea ʻo Iuta? Tei hea ʻo Ioane? Tei hea te tahi pae? Parau paʻi tātou i ʻō nei, faʻahiti noa hia ra te parau nō Petero. ʻO Petero nei, mea nā muri atu teie mau taʻata iā Ietu, ʻāpeʻe ra. E tae atu ra i roto i te ʻāua o teie vāhi, haere atu ra piʻi iho teie auahi, mai tei taiʻohia mai e te taeaʻe o Sam. Nō te mea e tau toʻetoʻe, nō te tāmāhanahana iāna. I roto rā terā taime haere mai e te tāvini vahine. E parau ē, ʻo ʻoe atoʻa, e tāvini, e pipi atoʻa ʻoe nā Ietu. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 68, ua huna ihora ʻoia. ʻĪrava 70, ua huna faʻahou ihora ʻoia. ʻĪrava 71, ʻaore au i ʻite i tēnā na taʻata. Toru taime, i roto, e parau tātou hōʻē miniti, mea vitiviti, mea vitiviti te parau nō te hunaraʻa. Te haʻapiʻiraʻa tāʻu e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i teie ʻāʻamu nō Petero. Nō te haereraʻa iā Ietu, nō te haereraʻa, nōʻu, so nei te pepe, nō te haereraʻa iā Ietu, e parau paʻi e vau ē, nehenehe tātou e tuʻu e pae ʻāvaʻe, hōʻē matahiti. ʻAore e pae matahiti atu. Terā rā, nō te hunaraʻa iā Ietu, mea ʻoiʻoi roa tātou i te huna iā Ietu. E hoʻi mai tātou i niʻa i te ʻohipa tā tātou i tuatāpapa mai ananahi nei. Te taime paʻi ʻa faʻaruʻe e te mau pipi. Mea ʻoiʻoi atoʻa rātou te faʻaruʻeraʻa i te mau pipi, iā Ietu. Mea ʻoiʻoi atoʻa rātou te maʻueraʻa, tē taʻa ra tātou. Te haereraʻa iā Ietu, e ʻere te haereraʻa ʻōhie. E ʻere atoʻa te haereraʻa e mea manino noa, e ʻere atoʻa mea ʻāmata, ʻaita. Tē vai ra te mau taʻahiraʻa iā tātou i au ia haere iā Ietu. Terā rā, mai te peu ē sens contraire tātou, ia au te haʻapiʻiraʻa nehenehe e tāpeʻa mai, mea ʻōhie roa ia nō tātou. I roto rā i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo ē, e piti teie nō taʻata, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, tē vai ra ʻo Ietu, tē vai atoʻa ra ʻo Petero. I roto rā tā rāua parau faʻaʻiteraʻa, nō Ietu, e parau paʻi tātou ē, te tahi te faʻaʻiteraʻa pāpū, parau tiʻa, parau mau. I roto rā te faʻaʻiteraʻa a Petero, faʻaʻiteraʻa ia nō te hunaraʻa iā Ietu, faʻaʻiteraʻa nō te faʻaruʻeraʻa iā Ietu, e faʻaruʻeraʻa i roto i te parau i fafauhia e Ietu, i tohuhia e Ietu. Tē nā ʻō ra rā teie manaʻo, i roto i te ʻīrava 72. ʻAore i tae i te piti o te ʻaʻaoaraʻa moa, e taʻi toru ai ʻo ʻoe hunaraʻa iāʻu. Ua manaʻo ihora ʻoia i te reira, mā te ʻoto. Tē taʻa ra tātou, tē vai ra te ʻoto, nō te mea faʻahaʻamanaʻo aʻe ʻo Petero te ʻohipa tā Ietu i parau. Ia haere anaʻe mai tātou, mai te ʻīrava 30, nō teie pene. E tae atu i te ʻīrava 72, e parau tātou, ʻaita e raʻehia 24 hora. Tē taʻa ra tātou. Nō te mea te ʻohipa i tupu, te parau i fafauhia e Ietu i niʻa i te hunaraʻa o Petero iā Ietu, ua tupu ia i te taime o te ʻōroʻa, o te ʻōroʻa e te Fatu. E parau paʻi tātou, ua tupu te reira ʻohipa, anapō nei. E teie ʻīrava tā tātou i taiʻo nei, terā ia taime te ao atu ra, Te tātaiao atu ra. Te tātaiao atu ra, ha? Terā tātou, ʻaita 24 hora, ʻaita paʻi hōʻē mahana taʻa atu. Ua tupu te parau tā Ietu i parau. E te tahi haʻapiʻiraʻa nehenehe e tāpeʻa mai, ia parau anaʻe te Atua te tahi parau, e tupu hoʻi. Ia parau anaʻe Ietu, ia fafau anaʻe Ietu te tahi parau, e tupu hoʻi. E aha rā tō tātou manaʻo? E aha tā tātou faʻaotiraʻa? E aha tāʻu faʻaotiraʻa i teie poʻipoʻi? ʻĀpeʻe iā Ietu, ʻaore ra te hunaraʻa iā Ietu. Terā te tahi mau manaʻo, ia au te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo nei. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō te mea ʻua pāpaʻihia. E taeaʻe Sam, te manaʻo? Te manaʻo atoʻa, e hinaʻaro e haʻamāuruuru te Atua, e tāna parau ʻua iho mai nō tātou. Te parau ra tātou, ʻua riro te parau nā te Atua i haʻapiʻiraʻa nō tātou. Nō rātou i terā mahana, mai nō tātou atoʻa ra teie mahana. E fā atu nei mua i te taime hopeʻa. Terā, te vāhi tāhina haʻamāuruuru, ʻaita paʻi te Pīpīria e faʻaʻite mai, e huna te parau nō te paruparu o Petero mā, te paruparu o tāna mau pipi. ʻUa huna rātou iā Ietu, terā, nō tātou tō teie mahana, te haere ra te tahi taime te topa ra, te paruparu. Paruparu, nā hea ia, e rohe mai tā Iuta, tei terā ʻau hape, haere atu ra e haʻapohe. Te parau nō te mau pipi, parau mau, ʻua faʻaruʻe rātou iā Ietu, ʻua taiā rātou, mai tā te ʻorometua e faʻahiti ra i nānahi nei, i teie mahana. E, nō te ʻiteraʻa nei te mau taʻata i te haere mai te ʻoʻe, e terā ʻau e te ʻōmore. E rātou ʻaita i mauhaʻa, e horo hoʻi. Nō tātou tō teie mahana. ʻAita e tupu atoʻa mai te reira? ʻOia. ʻAita tātou e roʻohia nei faʻaʻohipa nei te mauhaʻa. Te parau nā te Atua, te ʻoʻe matapiti ia. Terā, te parau nō Petero, e hiʻo e parau nō Petero. ʻUa huna ʻo Petero. ʻŌna mau hoʻi te taʻata parau, e tāpeʻa ʻoe, haere, haere i te pohe, haere i te pohe. Terā, ʻua faʻaara ra Ietu iāna, terā te ʻohipa e tupu, tē vai ra tō ʻoe vāhi paruparu, mea ʻaita paha ʻo Petero e hiroʻa ra. Tātou teie mahana. ʻUa faʻaara atoʻa mai te parau nā te Atua, i mua nei, tē vai ra te parau nō te hāmani ʻino ra, mau taeaʻe, mau hoa here, e parau pāpū teie, e hāmani ʻino hia te Teretitiano, i muri nei, te faʻanahoraʻa tō teie nei ao, i tāna faʻanahoraʻa, e parau mai, e hau, e hau, terā rā hau tāna e fafau mai ra, tē vai ra te hāmani ʻino ra i muri mai. ʻUa faʻaʻite i roto i te ʻApotarupo. Teie nei, ʻo Petero, manaʻo toitō tōna. E riro tātou atoʻa, te mau tamariʻi a te Atua i teie mahana, mea toitō te manaʻo. ʻAita paʻi e fifi ia, mea ʻōhie noa. Mea ʻia tae mai rā terā mau hāmani ʻino ra, ʻia tae mai terā mau haʻavī ra, terā mau haʻahepo ra, tā te Pīpīria i fafau mai, mai tā te ʻorometua herehia e parau ra. Tā Ietu parau e faʻahiti, e tupu iho ā mai te reira. ʻUa faʻaara atoʻa mai te Atua iā tātou, roto i te puta ʻApotarupo, e pene 14, te parau nō te anotau hopeʻa, e tupu te hāmani ʻino ra. Terā, terā vāhi tāʻu hinaʻaro tāpeʻa mai nō Petero. ʻIa hiʻo paha tātou i terā, ʻua paruparu ʻo Petero, ʻua huna ē. Haʻamanaʻo ra tātou iā Ietu. ʻAita ānei Ietu i paruparu te tahi taime? Parau ʻoia. E paruparu, ʻua ahoaho, ʻua hepohepo Ietu. Roto i Getesemane. Terā taime, e toru taime ʻōna tāparu ra e tōna metua. E ʻāpā, e tāʻu metua. E tiʻa iā ʻoe mau mea atoʻa. ʻIa nehenehe e faʻatea atu teie ʻāuʻa. Maori rā terā pohe. Terā pohe tātauro. Tē ani ra Ietu. E tiʻa ānei e faʻatea atu? E toru taime tē ani ra. Nō te aha tātoru ai? Nō te aha tāpiti tātoru ai? Tāpaʻo ia tē ʻite ra Ietu i te mea nei, terā māuiui tāna e faʻaruru. Tē tohuhia mai roto i te puta mea, roto i te mau pāpaʻiraʻa Taramo, Taramo 22, e te ʻīrava 16. ʻUa faʻaʻitehia reira, e pātitihia tāʻu nā rima, tāʻu nā ʻāvae. Tē ʻite ra ia Ietu i te mea nei, poʻipoʻi ē. ʻIa, e te tātaʻi ʻore terā taime, ʻia ao mai, e tupu taua ʻohipa ra. Roto i Getesemane, te hepohepo atoʻa ra Ietu, te ahoaho atoʻa ra ʻōna. Nō te mea tē ʻite ra ʻōna te pohe tāna e faʻaruru. E aha atu ā paʻi ʻo Petero mā. E aha atu ā paʻi ia teie mau pipi. ʻIa ʻite rātou te mau nuʻu haere mai nei te ʻōmore, e te ʻoʻe. E ʻite te taiāraʻa mai. ʻOia. ʻO Petero, te mea ʻāpeʻe noa ra ʻōna iā Ietu, e tē ʻite ra ʻōna, ʻaita Ietu e pāruru ra iāna. ʻAita Ietu e, nō te mea hōʻē taime, te mea haere mai ʻo Iuta mā, nō te haruraʻa iā Ietu. Te parau ra Ietu, roto i te ʻevaneria. Te mea ʻo Petero e tāpū i te tariʻa. Nā reira, e nehenehe vau e ani te nuʻu merahi haere mai, mea pāruru iāʻu. ʻAita e faufaʻa tā ʻoe e rave, rave. Teie, e nehenehe ā Ietu i rave, e ʻaita rā Ietu i rave. ʻUa fāriʻi ʻōna e pohe. ʻO Petero, terā taime haʻavāhia hoʻi iā Ietu, ʻia nā ʻō noa mai ia te tuahine. ʻAi. Nō roto atoʻa ʻoe terā pupu taʻata. Tē ʻite atoʻa ra ʻo Petero, mai te peu ʻaita Ietu i rave, hōʻē faʻanahoraʻa nō te faʻaora iāna. ʻIa peʻe noa au iā Ietu, e pohe vau i tō muri mai, e ʻere ia ka tae ia ka taeraʻa mai. Haʻapiʻiraʻa, e rave haʻapiʻiraʻa nō tātou teie mahana. Nō te mau tuahine, mau hoa here, taime noa atu e topa ai. Haʻamanaʻo tātou iā Petero, ʻia ʻaʻaoa atoʻa moa, ʻite ihora Petero tōna hape. E tē nā ʻō ra te pae hopeʻa o te ʻīrava. Manaʻo ihora ʻoia, i te reira, mā te ʻoto. ʻUa ʻoto Petero, ʻua ʻite ʻōna, ʻua hape ʻōna i te taime. ʻAita paʻi haere, e haere ʻē roa. ʻUa tātarahapa ra. Nō reira, e faʻaitoito atoʻa ra ia tātou, roto i te Ioane pene hōʻē, Ioane 1, pene 1, ʻīrava 9, ʻīrava tā tātou e mea. Tē nā ʻō ra, ʻia fāʻi rā tātou i tā tātou hara, e parau mau tā te Atua, e te tiʻa, i te faʻaʻoreraʻa mai i tā ʻoutou hara, e te tāmāraʻa i tā ʻoutou mau parau tiʻa ʻore atoʻa ra. Amen. ʻAhiri, ʻahiri i pipi e nā mai au Petero ʻo manuia ʻōna haere roa e te pohe roa. Teie mahana, e tae ānei au terā faito? ʻUa faʻaʻite mai ra te parau nā te Atua, tē vai ra te paruparu o te mau pipi. Tē vai ra tō rātou mau hepohepo. E nehenehe atoʻa tātou ʻia fārerei i te reira, i roto i tō tātou tere, nō te tāviniraʻa i te ʻohipa a te Atua. ʻEiaha ra e faʻaʻaruʻaru, e ʻoto rā tātou mai tā Petero, e ʻia ʻī te ʻāʻau tātarahapa. E nō reira i muri mai, i roto i te mau haʻapiʻiraʻa i muri mai, e ʻite tātou, ʻua hoʻi faʻahou mai ʻo Ietu e paraparau iā Petero, fāriʻi rā iā Petero, e riro mai ʻo Petero e ʻāpōtetoro. Nō reira, ʻeiaha e tapitapi, ʻeiaha e horuhoru tō tātou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa iā Ietu Metia. ʻUa fafau mai ʻoia te parau nō te ora mure ʻore, e tē vai mau ra te reira. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. ʻOrometua, e aha paʻi te faʻaitoitoraʻa nō roto i teie mau ʻāʻamu ʻia nehenehe te taʻata ʻia peʻe iā Ietu, e tae noa atu te taime e fāriʻi ai rātou ē, i taua mau parau ra, ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi, mai te faʻahitihia ia tātou i te roaraʻa o te hepetoma. Mea rahi te mau taime ʻia peʻe tātou iā Ietu, nehenehe tātou e topa, mai tā Petero atoʻa i rave. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia tiʻa faʻahou, ʻia nehenehe tātou ʻia tāpeʻa, ʻia tāmau i te horo, i te hororaʻa tā te Atua, i faʻanaho nō tātou, faʻanaho nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tāpae, ʻia tāpae te reni hopeʻa, ʻia nehenehe ʻia roaʻa ia tātou i te parataito, faʻaineinehia mai ra nō tātou. I roto rā i tā tātou hororaʻa, noa atu ā, noa atu ā, ʻua ʻite tātou i te mea tiʻa e hia i te Atua, noa atu ā, te mea tano teie nō te Atua, i au tō te Atua hinaʻaro, e rave ai tātou i te mau mea, e ʻite tano roa ra i te hinaʻaro o te Atua, tē vai ra te tahi mau taime e topa tātou, tē vai atoʻa ra te tahi mau taime e parau mai te Atua ia tātou, ʻei, ʻa tiʻa, ʻa tiʻa e ʻa horo, ʻa horo nō te mea ʻua fātata roa te taime e hoʻi mai ai, e hoʻi mai ai au e tiʻi iā ʻoe. Mai te peu ē ʻua ineine ʻoe, e rave vau iā ʻoe. Mai te peu rā ʻaita, e teie nehenehe. Nō te mea rā, i roto i tā tātou ʻāʻamu nō te poʻipoʻi, poʻipoʻi tātou, ʻua riro te ʻāʻamu, ʻoia hoʻi te hōʻē ʻāʻamu o te riro, hōʻē teie o te mau ʻāʻamu faufaʻa, i roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua, te parau ia nō te ora mure ʻore nō tātou. E au hoʻi ʻo Ietu nā roto, e au hoʻi ʻo Ietu nā roto, e tē haʻamāuruuru nei au i te Atua, i te hōroʻaraʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, ʻia nehenehe tāna tamaiti fānau tahi ʻia pohe i niʻa i te tātauro nō tāʻu mau hara i teie mahana. Nō te mau hara tā tātou e rave nei, ʻia nehenehe ʻia roaʻa ia tātou i te ora mure ʻore. Nō te mea hoʻi ē ʻua hōroʻa te Atua tāna tamaiti fānau tahi, e au atoʻa ia tātou e fāriʻi i te reira, nō te mea taoʻa hōroʻa te reira. E au tātou e fāriʻi i te reira, auraro i te Atua. Nō te mea tae te hōʻē taime, piri anaʻe te ʻūputa o te aroha, ʻaita tātou e nehenehe faʻahou i maʻiti. Teie rā rā taime, e piʻi mai ra te Atua ʻa maʻiti i te ora, ʻa maʻiti iā Ietu. ʻEiaha rā tātou ʻia rave mai tā te mau pipi i rave iho nei i roto i tā tātou mau ʻīrava, te taime paʻi ʻa faʻaruʻe ia rātou iā Ietu. ʻEiaha rā tātou e rave mai te reira. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia rave mai te ora, rave iā Ietu i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa nehenehe tātou i te mau mahana tātaʻitahi, tuʻu tātou tō tātou taʻatoʻaraʻa, tō tātou mau manaʻo, tō tātou mau feruriraʻa, niuhia i niʻa i te ora mure ʻore, e faʻaineinehia mai ra nō tātou. Tō tātou, i ʻā teie nō ʻō mai te Atua ra, nō ʻō mai te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia vai ineine noa te mau mahana atoʻa, nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, ā? Teie te tahi mau manaʻo o te taime. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. E, nā ʻoe ʻa faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru tuahine Ana nō te hepetoma, māuruuru atoʻa taeaʻe Sam, nō te hepetoma taeaʻe Mauna, e me tō tātou mau taeaʻe mau tuahine. ʻIa maitaʻi roa tātou i te toeʻa o teie mahana, e mai te peu e fārerei tātou, fārerei ia tātou ananahi, mahana tāpati. ʻIa maitaʻi roa tātou i te mahana tāpati tā tātou e rātere atu nei. Tē pure ra tātou i te Atua, e tē ʻōpani ra tātou tā tātou faʻanahoraʻa. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora, ʻo Iehova, māuruuru maitaʻi tō mātou Atua, nō tā ʻoe parau, ʻo tei riro e parau mau nā mātou, e parau mau nā ʻoe, tā ʻoe e hōroʻa mai roto i tō mātou mau tariʻa, roto tō mātou mau ʻāʻau, ʻia nehenehe mātou ʻia tāpeʻa, ʻia auraro te reira, ʻia peʻe i te reira, nō te mea tō ʻoe teie hinaʻaro. Māuruuru nō teie ʻāʻamu, māuruuru nō teie pene 14 nō Mareto, ʻo tei hōroʻa mai mātou e rave rau mau haʻapiʻiraʻa, ʻo tei riro e faʻaitoitoraʻa ia mātou ʻia vai ineine noa mātou i te mau mahana atoʻa e tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai ʻoe tō mātou Atua, e tiʻi ai ʻoe ia mātou. Nō teie mahana, ʻia nehenehe ʻoe e haʻamaitaʻi ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, nō te mea e faʻaineineraʻa teie nō mātou, nō teie mahana tāpati ʻo tei fātata i te, ʻo tā mātou e fātata atu i te tomo. ʻIa nehenehe atoʻa ʻoe e haʻamaitaʻi ʻoe i teie pupu, e tō mātou mau ʻutuāfare atoʻa, haʻamaitaʻi ʻoe i tō mātou mau taeaʻe mau tuahine, ʻia nehenehe ʻoe e pāpetito ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Mā tō mātou Atua, faʻaʻore mai ʻoe i te rahiraʻa o tā mātou mau hara, nō te mea tē pure atu nei tō tāvini nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu Metia, ʻo tei fātata roa i te hoʻi mai. ʻĀmene.